Joto no sal kaham, tini yo no bang salai khnalai ni choungmo le smart work ni kaukma no se salai khnalai ni choung ou. Khumali Molsoi hinai bung bai khe ye comments wo soi mi, sisa smart work ni baoh panda pho video snam gra di hingmo ni baoh panda wo tini yo bung no khakchangmo kau sa ou, hing khe tini yo bo no no chung nailai naima khe nai. Abo ong khe poila wo chung bo no nainaima ni baoh panda wo chung smart work hingmo ni ortho ong khe abo le kma so abo no chung mchigra nai nang ou. Abo ong khe ang taoh wo por nai. Hard work hingmo khe mungha suh samung no khasa khe somoi khui ye, akhe saohthaih ye tangmo sei. Akhe smart work hingmo khebu somoi bang khuithaih ya mani abo same samung no pairimo. Boro chung si ya naima khe, tini yo saohthaih ye samung tangmo smart work ya mani hard work chung tangmo ma khe, tini yo chung somoi betha khe khui ye, abo dei khe sasaoh pho effort khe ye, sasaoh pho saohthaih ye, somoi pho khui ye, abo dei khe samung no pairi ye tangmo, abo khe hard work ong ha, abo khe saohthaih ye tangmo ma ha. Hing khe smart work khebu tini yo abo same samung, being tini yo 3 hours wo pairimo samung no 1 hours wo nung abo same samung no nung pairimaimo, abo 1 hours ni bsing yo. Abo dei khe ye somoi no gbang lathaih ya mani khe ye, somoi sa ni bsero abo samung no pairimo khe, abo khe smart work ong ha. Hing khe chung life wo success ong nai sing khe chung smart work pho nang ou. Abo betha khe chini baoh panda wo important tong ou. Ma mi sing khe chung saohthaih ye tangmo chouh bai khe ye chini thing yo smart work kroi mi sing khe, chung abo no khasa khe naichom ye tikna khe ye abo jama somoi kom ni bsing rao wo samung no pairi ye phut phut khe advance ongmaimo ong ya sing khe chini baoh panda wo khakchuimo le tong le tong ou. Abo sing khe bo no chung khasa khe details khe nai nai, chung brekhe smart work wo chung samung no brekhe ye apply khe phi mai abo rao no chung nai nai. Bo smart work no khe 80-20 principle pho hing yag phi ou, akhe abo no no author khe Pareto principle hing phi ou. Tini yo bo smart work, tini yo chung samung no kaham khe tangnaima ni baoh panda wo bo no author khe sa ou, bo khe 80-20 principle no, principle pho hing yag phi ou. Hing khe abo no no author khe Pareto principle hing ye bung khe pha phi ou. Hing khe bo 80-20 principle le brekhe samung tang phi, hing khe bo Pareto principle le kma phi, abo dei rao no chung details khe nai ye nai nai. Bo Pareto principle le brekhe samung tang phi nai ye naigra na khe. Ong khe ang por nai, bo Pareto principle khe list thaichi ni bsing yo thainoi no samung tangmo ma sei, akhe samung nangthaohmo ma no naisuh ye tangmo ma sei. Tini yo bo chung smart work khe naima ni baoh panda wo poila chung nangmo, abo khe chung Pareto principle no chung apply khe nai nang ou, 80-20 principle hing yag ou. Abo le brekhe samung tang phi sing khe, chung thaichi chung samung nangmo no soi ye abo ni chi yo thainoi tang hing ye chung no sa ye khnari ou. Abo dei khe bo dei khe samung tang ou. Tini yo chini life wo chini samung tangnaima le betha gbang sei, abo dei khe, tini yo chung abo sroh no tang ye se chung samung nalpa khe chari ye tangpai mi ya ong thangmo rao chini life wo mai ou. Hing khe tini yo chung 80-20 principle chung smart work khe tang ni choung mi sing khe chung kma khe nai sing khe, chini joto suh samung tangma no, tangnaima no chung list kang lagra nai nang ou. Bo pho tangnai, bo pho tangnai, bo pho tangnai, bo pho tangnai hingmo ma no khata wo abo dei khe 10 items kari ye chung soigra nai nang ou. Abo dei khe soipaimo ni yakgu wo sing khe, abo ni bsing yo tui kenoi le betha khe chini baoh panda important. Abo joto suh tre thai chaih ni slai yo pho tre bo thainoi le betha khe chini aini baoh panda nangmo sei, ang tangnai nangmo sei, bo no se ang excuse khe ye gothi ya hingmo ma thainoi no chung select khe ye lanaima nangphi ou hing ye, Pareto principle khe chung no phrungphi ou. Hing khe poila wo le tma khe nai hing khe, lekha la ye nung tma khe nai nang abo no 10 items kari ye soigra di. Akhe abo ni bsing yo nini baoh ye nangthaohmo no knoi saikhouh ye la di. Akhe tre joto suh item no khebu tang ya ye tong di. Nung tangnaima le tma no hing khe abo knoi no chouh se naisuh ye tang nai. Boro chung si ha. Thaichi chung item chung soikhouh ye lamo, abo ni bsing yo thainoi no chung mtui sole chini baoh panda wo betha khe tang ya ye ya. Bo le tangnai nang no hingmo ma abo no chung nai ye soi nai nang ou. Abo ma se chini baoh panda wo Pareto principle no chung apply khe ye, chung smart work wo chung poila yakam kasemo ha. Abo dei khe chung apply khe mi sing khe, joto suh chini baoh panda wo samung naima nobu chung ignore khe nai, abo nobu chung tang ya, samung nangmo no khebu chung tang khe ye, chini baoh panda wo tre hamnaima. Abo dei khe ha tongphi ou. Brao brouh gbangma rao no nuh khna, brao sadoh thoi ri ye slái ya khe samung le tang ye tong ou. Arpho brao samung pai ri ye tangmaimo le sisa chouh sei. Abo ni reason le tma phi hing khe, brao samung nangthaih yama samung rao no tang ye tong mi ni panda wo sei. Are ong mi, nung sasaoh no kau swunng ye nai di, angba samung nangthaohmo samung no tang ye tong mi de, are hing ye. Boro chung no samo sing khe, tini yo brouh gbangma rao sadoh thoi ye brao samung tang ye busy khe tong. Arpho brao samung chari ye tangsouhmaimo, brao samung pai ri tangsouhmaimo le sisa chouh se hai sa ou. Abo dei khe gbangma samung se brao delay ong ye, abo dei khe samung no pura khe tangsouhmai yagmo nuh phi ou. Abo ni reason le kma phi sing khe, samung nangthaih yama rao no pho brao tang tongmo ni baoh panda wo se. Samung nangthaih ya, abo dei rao le nani pho nang ya, arpho brao tang ye tong ou. Abo dei ma rao no brao somoi khui tongmo ni baoh panda wo, brao ni samung important rao no brao tangmai yagmo ni baoh panda wo se, tini yo brao delay ong ou. Aro baoh panda wo smart work khe chung tang ni choung khe, poila wo chung si ya naima le, chung list la ye joto suh abo samung chini baoh panda nangthaih yama no bo chung ignore khe ye, abo no chung tang yama ni, abo chini baoh panda samung nangthaohmo no se chung tang naima, abo se chung no smart work principle chung no phrung ye tongphi ou. Hing khe, being bai samung tho yagmo no ta la di, akhe no hing ye nai boi di. Bo kaukma no ang betha khe lap khe ma tong ou, abo dei khe nangthaohmo khe pho ma tong ou aini life wo. Hing khe nai nai na, being ni samung tang yag naima no priority ta ri di. Tma hing khe, abo dei samung chuh yama no nung tang mi ong khe, nini samung chuhmo ma no tang slái ya ong ye thanng nai sei, aini sa ou. Tini yo chung, chini life wo brouh gbangma rao bai chung no samung tho ou, are khe khera di, akhe souhra di hemo rao pho tong ou. Abo tini yo chung no 80-20 principle bo smart work khe chung tong naima ni baoh panda wo chung no thohmo le, being ni samung thomo abo no ta la di, hing khe priority ta ri di being ni samung no, aini sa ou. Ma mi se khe nung being ni samung no priority ri mi sing khe, nini klaha pal phung thou, tre being bai phung thou, abo dei khe nung no samung tho mi se khe, nung abo no tang thanng mi se khe, nini time le wasting, nini time waste ong thanng naimo ni baoh panda wo. Aro sing khe nini, abo dei khe samung chuh yama no nung priority tangmo ni baoh panda, nini samung chuhmo ma rao no nung tangsouhmai ya ong ye thanngnai ongmo ni baoh panda wo. Chung smart work khe tang ni choung mi sing khe, chung abo je chini baoh panda wo priority tongmo no se ta nai, abo dei khe being bai samung thohmo rao no pho chung ignore khe nai, chung boi nai nang ou. Nangthaohmo ta nai nangmo, abo dei khe being bai thohmo ma, nang no na, ta nai nang no hingmo ya khe ta nai ya. Laga mani khe je being thohmo no kau la ye, abo dei khe ta naima chung boi nai ya. Abo dei khe chung sasaoh no, ehe, ang le tangmai ya, bo le ang le slái ya hing ye sasaoh no thik khe ye, tong yag nai nang ou, abo dei khe sasaoh no strong khe nai nang ou. Abo dei khe chung khe mi ya sing khe, samung chuh yama samung rao wo chung tang se, abo dei khe chini baoh panda wo bangma chini samung chuhmo ma rao no waste ong ye thanngmo, abo dei khe samung chuh ya khe ye, samung delay ong ye, saha wo samung peh naima, satham wo peh naima ong ye thanng ou. Aro ma panda wo chung smart work khe ye tong ni choung mi sing khe, abo dei no chung smart work khe tangmo bai no chung success phung ou, abo dei khe chung saohthaihmo pho no nang ou. Abo bo rao se tini yo nrao bai ang sa le khna le maimo, ang se khe tre simchumo nrao tong mi se khe tre kauthai rao pho nrao comments khe di, ang abo dei khe video snai mai ri nai. Khe nrao joto no khakchang bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.